Ingerlatseqatigiiffiit akileraarnikinnerulissapput, sulinermut ilanngaatit aappaagumiit atuutilissapput. Nalunngeriikkatsitut pisiassat arlallit akitsorput. Sooruna aningaasanut inatsisissaq taamatut isikkoqartariaqartoq? Sooruna allaanerusinnaanngitsoq? Sooruna illuatungiliuttut suleqataarusukkunnaartut? Aningaasanut inatsisissaq oqallisaangaatsiarpoq, uagullu maani oqalliffimmi aamma oqallisigissavarput, tusarnaarluarisi. Maanilu isersimaqatigaakka aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte B. Egede kiisalu Inatsisartuni ilaasortaq, Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen. Tamassi tamassa. Siullermik Vittus, 2020-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ataasinngormat saqqummiuppat. Ukiut sisamat tulliuttut 1,7 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaq naatsorsuutaalluni. Aningaasanut inatsisissaq taamatut isikkoqartillugu nammineq qanoq nalilersinnaaviuk? Aqqutaa imaannaanngilaq, aamma mianerisassarpassuaqarpoq aningaasanut inatsisip ilusilersornera. Taamaattumik kikkut tamarmik nuannaartinnissaat, naammagisimaartinnissaat ajornakusoortorujussuuvoq. Qanormi nalilerpiuk? Ataatsimut isigissagukku, sunniutissai siuariartornissatsinnut toqqammaviliisussat neriulluarfigaakka, naak immaqa tamanut eqquisussaagaluartut sipaarniutissat assigiinngitsorpassuit namminersorlutik oqartussani tamani, kommunini, taavalu ingerlatsinermi, kalluarneqartussat inuiaqatigiinni tamavitta malugisussaavarput aningaasanut inatsit, kisianni taamatut oqareerlunga aamma pitsaasussarpassuit sulilersitsiniaanermut tunngasut ilinniagaqassutsitta qaffassarnissaa ilaalu ilanngullugit. Isumaqarpunga angusassaq taanna sorpassuarnik pitsanngorsaavigineqarsinnaagaluartoq, kisianni aallaavissatut toqqammavissaq ajunngilaq. Isumaqarputit pitsaanerusinnaasoq. Aningaasat suminngaanniit pissarsiarissanerlugit nassaaraasi, ilaatigut 162 millioner koruunit ingerlatseqatigiiffiit akileraarnikinnerulernissaannut atorneqassapput. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup misissuinissamut 6 millioner koruunit atussavaat. Sulinermulli ilanngaatit 2020-miit atuutilersinneqarnissaannut 50 millioner koruunit. Taakkulu aningaasat akitsuusersuinikkut aaneqassapput. Sooruna taamaaliortariaqalersimasusi? Uani kisitsisit taakkartukkatit ilaat ukiuni sisamanut siaaraanni taama annertussuseqassapput, ilaallu ukiup ataatsimut tusaasinnaasara malillugu aningaasartaa taagorpat, kisianni pingaarnersiuinermi siullermik inuussutissarsiornikkut sinaakkutit pitsanngorsarnissaa taanna pingaaruteqarpoq. Taamatullu sulinerup imminut akilersinnaanerulernissaanut sulinermut ilanngaat eqqutissallugu 2020-mi pingaartuuvoq, tassani kikkulluunniit sulisinnaasut aningaasat pissarsiarisartagaat qaffattariaqarmata. Taavalu ilinniartitaanikkut inuit ilinniagaqarsimanngitsut sulilersimanngitsullu taakku aamma sukumiinerusumik ukkannissaannut aamma alloriarnissaq assigiinngitsoq isumaqatigiissutigivagut. Taamatullu peqqinnissaqarfik sipaarniuteqarfigineqanngilaq uani piumasaqaatini. Taamatut iliuuseqarnitsinni pingaartuuvoq oqaatigissallugu peqqinnissaq, pinaveersaartitsineq, peqqinnerulernissamillu inooriaatsitta allanngortinnissaa taanna assigiinngitsorpassuartigut aningaasanut inatsimmi uani ersersinniarsimagatsigu. Taamaattumik uani neriuppunga alloriarneq annertuumik peqqissutsitsinnut tunngasumik sammisaqarfiujumaartoq, aamma taanna aallaavigalugu iluseqarpoq aningaasanut inatsisissaq. Imaattoq taava, oqarputit innuttaasut peqqinnerulernissaa anguniarlugu. Taamatut akitsuusersuinngikkaluarluni arlaatigut iliortoqarsimasinnaagaluarpa? Periarfissat suulluunniit ammapput. Ajornanngitsunnguatut una taaneqarsinnaanngilaq akitsuusersuinissaq. Tassami Inatsisartuni partiit naaperiuteqarfigisassat inersuarmi isumaqatigiinniarfissaapput. Taamaattumik uani suna tamarmi kingumut isigalugu ajornanngippasissunnguuvoq, aamma pingaarnersiuinermi mianerisassat assigiinngitsorpassuupput, taamaattumik uani allaanerusinnaanngilaq. Allaanerusinnaanngilaq. Múte B. Egede, Inuit Ataqatigiit, ukua naalakkersuisut taama iliortariaqalernerat paasisinnaanngilisiuk? Tassa siullertut aningaasanut inatsit tassaakajuttarpoq naalakkersuisooqatigiit tunngaviusumik politikkikkut siunnerfimmik qanoq aammalu naleqartitanik sunik aallaaveqartumik politikkeqarnerannik ersiutaasartoq. Uani Inuit Ataqatigiinninngaanniit ersarissumik oqaatigivarput akitsuusersuineq tassaasoq ima isigigipput iliuuseqapallattariaqarneq aammalu oqimaaqatigiissumik nunatta karsiata inissisimanissaanut tunngavimmik alloriarnerusimasoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqanngilagut, inuiaqatigiit massakkut akitsuusersuiffigingaatsiariikkagut aamma akit qaffakkaluttuinnarneratigut akissaatitigut malinnaanngitsut qaavatigut akitsuusersuiffigineqaqqittariaqartut. Tassuunakkut inuuniarnikkut aammalu aningaasarsiornitsinni tamanit sunniuteqarsinnaanera ersarereermat, nalunanngereermat, aamma oqariartuutigineqarmat massakkut niuertuninngaanniit allat ajornartumik, aamma nioqqutissat allat akii qaffattariaqartussaasut. Taamaalilluni imminnut sunnertaqattaartut assigiinngitsut akitsuusersuinerit kingorna aningaasarsiornitsinnut pingaartumik sulisartukkunnut inuuniarnermikkut ilungersoreertunut artukkeeqqinnissaa taanna uagut illuatungilerusukkatsigu. Taava aningaasarsiornikkut qanoq allatut aaqqiisinnaagaluarpugut, aningaasanullu inatsimmi qanoq allatut aaqqissuussinnaagaluarpugut. Massakkut assersuuteqarsinnaavit erseqqarattumik qanoq allannguteqartoqarsinnaasoq? Tassa tikilikkakka taakkuupput. Ilaatigut massakkut systeminik ilanngaasivimmi aammalu sulinermi ilanngaammi annertuumik allaffissornermik pilersitsisussaavugut. Isumaatigut tunngaviatigut aaqqikkusutagut kisiannili aamma allaffissornikkut annertuumik aningaasartuuteqarfigisassatsitut ersarissarneqareersunik. Illuatungaani aamma assersuutigalugu suliffeqarfissuit akileraarnikkut, akileraartarnerini appaasoqalerpoq 162 million kroner nalilimmik. Illuatungaani sulisartukkut innuttaasut ulluinnarni eqqugaanerpaasut akitsuusiinermi akileeqataaffigisassaanik. Isumaqarpugut uagut taanna naleqartitanik takutitsinerusoq, uagullu oqarpugut suliffeqarfiit taamatut appaaviginnginnerani inuit eqqugaannginnissaat uagut angorusunneruarput. Aap, inuit eqqugaannginnissaat angorusupparsi. Aqqalu Jerimiassen, ilissi arlaatigut massakkut inatsisissaq, aningaasanut inatsisissaq taamatut isikkoqarpoq. Taamatut isikkoqartinnagu qanoq isikkoqartikkusukkaluarpisiuk? Tassami akissaqarfiginngisagut taamannak paasereerlugit akissaqarfiginagit. Maannakkut iliuuseqarfigivagut illuatungaani aalajangiinnartussanngorlugit. Toqqammaviatigut tapersersorsinnaanikuugaluarpoq suliffeqarfinnut akileraarutit apparsarneqarnissaat. Taamaakkaluartoq innuttaasuninngaanniit aaneqartussatut isikkoqartillugu aaqqiineq ataatsimilluunniit aqqutissaminiinngilaq. Ilanngaasivikkut makkua eqqarsaatigiinnaraanni taamannarujorujuk akeqartussat, uagut Atassumminngaanniit erseqqissumik siunnersuutigivarput una ilanngaasivik pilersinnagu. Akiliisitsiniartarnermut oqartussaqarfiit imaattorlugit katiterullugit inississorneqarnikuusut illoqarfinnut annernut. Aningaasami suminngaanniit aaneqassappat. Tassa ilanngaasiviit qanorsuaq akeqarniarpat, taakkua sulisooreertut kommunini atorneqaannarsinnaagaluaramik akiliisitsiniartarnermut oqartussaqarfiit aaqqissuuteqqinnaanngillat, peqqutigalugu sulisuunikuusut suli maannakkut illoqarfinni siammaqqapput, nalunngilaat qanoq suleriaaseq qanoq ittuunersoq. Taamaammat ukua annerusumik allaffissornermilluunniit pilersitsineq utertinneqaqqissinnaagaluarnerat uagut Atassumminngaanniit siunnersuutigigaluarparput. Taamaattorli naalakkersuisooqatigiit tapertaallu Demokraatit ornigineruaat innuttaasut kaasarfiininngaanniit akilikkamik nutaamik ilanngaasivimmik pilersitsinissaq. Tassa akileraartartut tamatta akiligassatsinnik. Vittus Qujaukitsoq, illuatungiliuttut taamatut kissaateqarput. Tusarnaarsimasinnaagaluarpisigit? 2019-imi aningaasanut inatsit qiviarutsigu allaffissornikillisaanermut taavalu aningaasatigut aqutsinermut missingersuutillu malitseqartittarnissaannut ikaarsaariarneq annertooq tigunikuuarput. Taamaniuna isumaqatigiissuteqarnerput toqqammavigalugu inatsisit massakkut Inatsisartut sinaakkusiutaat suliarineqartut aamma ilissi partiissi peqataaffigisimasaat. Massakkut annernartua nalunngereerlugu aningaasartuutikillisaanermut pisariillisaanermullu annertuumik sakkut atorneqartussaasut nalunagit, soorunami aamma iluaqutissartaa uaniilertussaavoq kommunit aningaasatigut aqutsineranut namminersorlutillu oqartussat systemit imminnut suleqatigiissinnaasut atorneqartussanngormata. Aamma akiliisitsiniartarfimmi Ilanngaassivimmi allaffissornikkut iluaqutissartaa uaniilissooq aappaagumiit ukiunilu tulliuttuni akiligassat piffissaq eqqorlugu akilerneqartalerpata tassuunakkut inuiaqatigiit annaasassaat aamma aaneqartussaammat, taamaattumik aningaasartuutaannartut isigineqarsinnaanngilaq. Aap, allaffissornikkut atortutigut systeminullu pisariillisaanermut aningaasartuuteqarpugut, aamma ERP-mut tunngatillugu naatsorsuutit aatsaannguaq aamma akuerisagut ersersiinnarpaat alloriarneq pinngitsoorsinnaanngikkipput. Ukiut ataasiunngitsut ingerlaneranni akitsuutit arlallit pipput, soorlu assersuutigalugu sukkuunnaanngillat, mamakujuttuunnaanngillat, puussiaannaanngillat, imigassaannaanngillat. Aammali timmisartumi angalanerit aamma akitsuuserneqassapput aappaagumiit. Kiassarnermut akiliutit aamma qaffapput, orsussat akitsorput ilaalu ilanngullugit. Illuatungiliuttut siunnersuutaat ukua soorlu allaffissornerit millisarlugit, Ilanngaassivik pilersinnagu. Taakkua aqqutissatsialaagaluanngillat? Ilaananngillat, ajoraluartumik taamaanngillat. Aamma ukua nioqqutissat akiinut qaffakkiartornerat uagut inatsisitigut sinaakkutissaqanngilagut akit qummut qanoq killeqarnissaanut nakkutiginninnissamut aamma suliffeqarfiit iluanaaruteqartarnerannut inatsisitigut sinaakkutissaqanngilagut. Akitsuuteqarpat akitsuuteqanngippalluunniit ajoraluartumik akit ukiuni 11-ni kingullerni 23 procent tungaanut qaffakkiartornikuupput akitsuusiisoqarsimanngikkaluartoq tupamut imigassamullu assersuutitut. Taamaattumik uani inuuniarnikkut akit qaffakkiartuinnarnerat ajuusaarnarpoq, kisianni sakkussaqartariaqarpugut tassuunakkut qanoq isilluta ikummatissap akia appasinnerpaaffissaa angusinnaanerlugu taamatullu niuertarfiit anngiortumik iluanaaruteqartarnerisa pakkersimaarnissaat. Taamaattumik oqaannartoqarsinnaanngilaq imaaliorutta aa sipaarutissanik ulikkaartoq, taamaanngilaq. Systemit uku pisariusut kinguarsaraat ullumikkut aningaasarsiornikkut killiffik. Múte B. Egede, imaappoq, mamakujuit, puussiat peqqinnanngitsut tamakkua plastikkiusut, imigassat akitsorput. Ataatsimut oqaatigalugu peqqinnanngitsut akitsorput. Tamanna iluaginngilarsi, illuatungaanulli qiviarutta ingerlatseqatigiiffiit akileraarnikinnerulerput, sulinermut ilanngaat eqqunneqassaaq, meeqqerivinni sulisut aningaasarsiaat pitsanngussappunngooq, tamanna pitsaaginnanngila? Siullermik siorna isumaqatigiissuteqarpugut inuit atugaat ajorseriartinnagit pitsaanerulernissaannik tunngavissiiniarluta. Inuit akigineqarlutik inuit kaasarfiininngaanniit aallerluni pitsanngorsaatissat massakkut eqqartorneqartut naalakkersuisooqatigiinninngaanniit taamanikkut isumaqatigiissutaanngillat. Taamaammat inuit kaasarfiininngaanniit akilersorniarneqarnerat taannaana akerlerigipput. Inuiaqatigiit aamma ukua peqqinnanngitsut taagorneqaraluarpataluunniit inuiaqatigiinni akitsuutit assigiinngitsut akileraarnerlu inuuniarnikkullu angummanniarneq imannguna ilungersunartigilersimammat akitsuutinik massakkut qaffaaqqinneq inuit oqaatigigaat tassa kaasarfitsinninngaanniit aalleqattaaginnarnissamik periuseqarneq ullormiit ullormut taamatut politikkeqarneq unittariaqalerpoq, siunissamut ungasinnerusumut isigisariaqalerpugut aaqqiissutissatsinnik tassuuna suliaqarluta. Aamma uani meeqqerivinni sulisut akissarsiaasa qaffanneqarnissaannut oqariartortoqaraluartoq takusinnaanngilarput, aningaasartalersorneqanngillat. Taamaammat aamma taakkua tamaavimmik oqaatsit qanoq timitalerniarneqarnersut suli takunngilagut, timitaat aningaasartaqartussaammata. Taamaammat qiviartariaqalerparput massakkut aaqqiiviginiarutsigit inuit Qanoq atugaanni timitalerneqarsinnaagami? Inuit atugaanni aaqqiiniarutsigit sukkuaqqamik ataatsimik tuneriarlugu sukkuaqqanik pingasunik illuaninngaanniit aallerfigisinnaanngilagut. Aningaasarsiornikkut massakkut soorunami pitsaanerusumik ingerlanissarput taanna ataatsimoorfigisariaqarparput. Aamma suliffissaqarnikkut aammalu inuussutissarsiornikkut inerisarsinnaasagut ataatsimoorfigisinnaasagut suleqatigiiffigilluarnerusariaqarpagut. Aamma nunatta avataanut kiffartuussinermi massakkut aningaasarparujussuarnik 100 millionilikkaanik atuivugut. Ilai pisariaqarluinnartut. Kisiannili aamma taakkua soorunami kumaalaarnissaannut periarfissaqarsinnaanngitsugut, isiginnaalaarlugit, ilumut pisariaqarpat allaffissornerput, allaffissuarni sulisut, pisortani, amerliartuinnartut, taakkua kivitassaralugit avataanut kiffartuussinerit pisiarisarpagut. Aap. Maani kivitassaralugit avataanut aningaasat atorunnaarniartigit, taamaalilluta inuit kaasarfiini aamma amerlanerusunik pissaqartitsilerniassagatta. Aqqalu Jerimiassen, illit qanoq isumaqarpit una, inuit peqqinnerulerniassammatagooq? Taanna aqqutissatsialaasoraajuk? Akiliinerutillugit peqqinnerulertikkunanngilagut inuit. Namminermini taanna oqariartorsinnaavoq akitsoraluarutsigit akiliineruleruni inuit peqqinnerulerunanngillat, pisiaat peqqinnanngissusaat taannaaginnarami, taamaallaat aningaasat atugaat annertuneruinnassooq. Tassami akit eqqarsaatigilaartigit. Danmarkimut qivialaarta annikitsunnguamik. Taakku Kimsit assersuutigigaanni 12 kroner, nunatsinni 35 kroner, akisooreeqisut, taavalu akissarsiagut nunatsinni appasinneroreerput. Qallunaat Nunaannut naleqqiullugu agguaqatigiissillugu pisisinnaassuseq appasittuararsuartoq allanut naleqqiullugu maannakkut suli apparsarnerullugu pivarput. Peqqutigalugu naatsorsukkat assigiinngitsut tamakkua nammineq uanga inuttut inissisimanera malillugu. Angajoqqaatut eqqarsartaasi atussagaanni. Sulinermut ilanngaat ikkukkaluarpat tassani. Makkununnga assigiinngitsunik sukkunut ilanngaat ullaakkorsiutinut allaat sukkoqarpoq tamakku pinngitsoorutit ilanngullutik akitsortussaassapput taamaammat assigiinngitsut naatsorsuinnarlugit sulinermut ilanngaat sumulluunniit plusseqaataajunnanngilaq nipangersaatipalaatut taaneqarsinnaavoq taamannak, suligavit qujanaq aajuna pissat. Aap, qujanaq. Vittus Qujaukitsoq, Sakiusi Piiniamiillu eqqarsaatigeriarutsigit. Ingerlatseqatigiiffiit taakku akileraarnikinnerulernissaat, tassa akilertussanngorpaat, uffa immaqa akissaqarpallaanngikkaluarlutik. Aningaasanut inatsisissap atsioqatigiissutiginnginnerani Sakiusi Piiniamiillu eqqarsaatigisimavisigit? Uani piginneqatigiiffiit, ingerlatseqatigiiffiit akileraarutaannik appaaneq inuussutissarsiortut pitsaanerusumik sinaakkusersorneqarnerannik ilaatigut alloriarnerinnaavoq. Taamaattumik uani oqartoqarsinnaanngilaq aningaasanut inatsimmi pingaarnersiuinermi sorpassuarnik allanik imaqartoq oqarsinnaanngilagut immikkualuttunnguaq una peqqutigalugu imatut pisoqarpoq. Pissutsit taamatut ajornanngitsigisumik oqaatigineqarsinnaanngillat tassami tamavitta akileraarutinik akilersuisarpugut aamma akitsuutit tamavitta nammatassarivagut taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq pissakinnerunngooq tassani immikkut akiliinerussasut taamaanngilaq uani tamavitta pilliuteqartussaavugut aamma akileraartarnitta sulinerullu imminut akilersinnaanerulernissaa tamavitta pilliuteqartussaagutta, siunertaavoq. Tamavitta. Aamma sulineq imminut akilersinnaalissappat imminut ikiorsinnaaneq imminullu pilersorsinnaaneq taanna aningaasanut inatsimmi ukiormannaannaanngitsoq aamma aappaagumut taanna qulakkeerniarsarivarput. Tassa inuiaqatigiit akiliisussaapput. Taava Sakiusi Piiniamiillu tamanna qanoq iluaqutigissavaat erseqqissumik assersuuteqarsinnaavit? Suliffissaaleqisut ikiliartorput taanna peqquteqarpoq sulilersitsiniaanermut periutsitta iluatsittumik ingerlaneranut. Kigaallaqqutigaarput uaniittut inuusuttut suliffeqaratillu ilinniagaqarsimanngitsut 2787 sulilersinnissaannut ikaarsaariarnissaannut ornillugit suleqatiserinissaat. Taassuma saniatigut ilinniagaqartut akisinnaaviuk maanaanna, Sakiusi maanaanna Piiniamiillu qanoq unittartut iluaqutigisinnaaneraat affaasa missaat appartinniassallugit aningaasartuutit maanaanna atortakkavut akiligassat piffissaq eqqorlugu akilersinneqartalernerisigut aningaasat atorfissaannut atorneqartalertussaapput taamaattumik iliuuserineqartut inuiaqatigiit tamarmik iluaqutigilertussaavaat aamma Piiniami Sakiusillu. Aningaasat assersuutigalugu ineqarnermut, kiassarnermut, imermut, ilaalu ilanngullugit piffissaq eqqorlugu akiliutigineqartalissapput massakkut akiligassaannartut pappilissani milliardip missaani annertussuseqartut iliuuseqarfigivagut aamma taassuma saniatigut akiitsoqartunut siunnersuineq kommuninut tamanut siaruartipparput 3,7 millioner koruuninik aningaasaliilluta ornillugit akiitsoqartut siunnersorneqarnerat tassuunakkut akiliisitsiniaasarnermi aamma iluaqutaalereersimasoq takusinnaavarput taamaattumik imaanngilaq Ilanngaassivik eqqukkatsigu tassa suliassaq tassunga killittoq suliassarpassuaqarpoq inunnik siunnersuineq aammalu ikorfartuineq sulinerullu imminut akilersinnaalernissaanut. Aap, ingerlaqqittariaqaratta. Iliuuserpassuit isigisariaqarput. Tassa massakkut allamut saassaagut kisianni suli aningaasanut inatsisissaq sammissavarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Suli saqqummiunngitsoq illuatungiliuttuususi taaseqataaniarasi tusagassiortunik katersortitsivusi tassanilu oqaatigivarsi. Aqqalu Jerimiassen, oqaatigisaqattaarparsi aningaasanut inatsisissaq imaakkaluaruni pitsaanerpaassasoq. Suliluunniit saqqummiunneqanngitsoq isaasalerlugu tunuarpusi. Sooruna? Tassami oqaatigereerpara. Naapingiaagaluarnerit Demokraatit imaattutaalu naalakkersuisooqatigiit oqaloqatiginiaraluarnerit annerusumik kinguneqanngillat. Malunnaateqarpallaaqaaq taanna ataasiinnarmik siunnerfeqareerluni. Naapingiaaniaraluarluni assak isaallugit pigaluaraanni ilaatigut pissusilersorfigineqarneq torinngitsoq. Naapingiaaniaraluarnermi assigiinngitsut kissaatinik ilaatigut allaat isaatitsissutaasinnaasunik tikkuussiffeqarluni oqariartoraluarluni kamaffigitinnermik allaat naveersittutullusooq illuta oqarfigineqanngiluatsiartarnertaa suleqataaniarneq erloqinarsimaqaaq. Imaaginnarpoq naak peqataaniarpisi imaluunniit naamik. Oqariartortuanngilaq qanoq suleqatigiiffeqarsinnaavugut. Taamaallaat imaaginnarpoq suleqataaniarpisi imaluunniit naamik. Taamaattut soorunami akueriinnarnissaa nalorninarsimaqaaq. Eqqarsaatigilluarlugu taamaalilluta tassami aalajangerpugut allatut ajornaqaaq ullumikkumut oqaatigisariaqarparput allami iliuussaanngilagut suleqatigineqarusunngikkutta suleqataanianngilagut aamma uagut. Vittus Qujaukitsoq, illuatungiliuttut tusarnaarsimasinnaagaluarpisigit? Siorna aningaasanut inatsimmi isumaqatigiissuteqaratta malitseqartitsinissaq assigiinngitsorpassuarnik pisussaaffiliissutaanikuuvoq isumaqatigiissuteqartuni partiit tallimat akornanni. Taakkulu isumaqatigiissutit aasap ukiariartulerneratalu ingerlanerani takoreerparput isumaqatigiissuterput ataqqineqanngitsoq. Taannarpiarlu immaqa peqqutigalugu tatiginninneq isumaqatigiissutit attanneqarsinnaanngitsut oqaloqatigiissutiginissaat erserpoq. Taassumalu saniatigut aamma isumaqatigiinniarnermi suut malitsigissanerai ersarissumik kissaatiginikuuarput tunngavilersukkanik oqaloqatigiinnerput qanoq timitalerniarlugu isumaqatigiissut malitseqartinneqanngitsut. Taamaattumik tassuunakkut partiit pineqartut ukua aamma nassuiaataannik tusarusunnassaqaaq siunnersuutinut tigussaasut suut siunnersuutiginiaramikkit aningaasanut inatsimmi siunnersuut peqataaffigerusunngisaat sukkut itisilerlugu tusarusunnassaqaaq allaanerusimasinnaagaluarnersoq. Múte B. Egede, isumaqatigiissut ataqqillugu sulisimasinnaagaluarpisi? Tassa siorna aningaasanut inatsisissami isumaqatigiissuteqarpugut siunnerfinnut aalajangersimasunut imaluunniit. Siunnerfiit soorunami taakkua Inatsisartuni qaqinneqarneranni partiit aamma isummersortussaapput qanoq ilusilersorneqarsinnaanerinik isumaqatiginninniuteqarlutik. Siorna isumaqatiginninniarneq imaluunniit ukioq manna aamma isumaqatiginninniarneq ilanngukkaanni. Ukioq mannami pisut massakkut oqallisigigatsigit. Isertuussineq aammalu inuit akigalugit massakkut suliniarneq uagut killiliisariaqalernitsinnik imaqarpoq. Ilaatigut isumaqatiginninniarnerit ingerlanikuupput. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ippassaani ataasinngormat isumaliutissiissutissiortussaanikuugaluarpoq aningaasanut inatsit pillugu. Suliluunniit atsiunngilagut aqagu aningaasanut inatsit sammisussaallugu. Sulineq kipiluttunangaarmat, isertuussineq annertungaarmat, tunngaviit suut aallaavigalugit aamma isumaqatiginninniarsinnaasagutta uagut nalunngittariaqarparput piviusorsiortumik isissagutta naalakkersuisooqatigiit piumasaannut aammalu uagutsinnut suut akunnitsinni akigalugillu illuatungaani niuerutigisinnaanerlugit. Taamaammat taakkua tamaavimmik piutinnagit aammalu isumaqatiginninniarnermut periuseq Aqqaluup aatsaannguaq eqqaasaa. Tassalu apeqquteqarnerit aammalu saaffiginninnerit kamannermilluunniit allaat aallaavilimmik utertitsivigineqarluni ersarissumik paasiniaanerit kamassaarinerunngikkaluit aallaavigalugu taamatut isumaqatiginninniartoqassappat. Taava kiap isumaqatiginninniaqatigerusussagamiuk taamatut pissusilersortut. Vittus Qujaukitsoq, aatsaannguaq oqaatigivat illuatungiliuttuninngaanniit tigussaasunik saqqummiiffigineqarnissaq amigaatigisimallugu. Illuatungaaniillu oqaatigineqarpoq saaffiginnittarsimagaluarlutik kisiannili kamaffigineqartarsimallutik tusarnaarneqaratillu. Qanoruna taava sulisuusi, imminnut tusarnaarnerusinnaagaluarpisi? Uumaak, illuatungeriimmik taamatut ila pasilliutit ilumoornersut paasinialaaruk, tassanilu paasissavat partiit tamarmik marloriarlutik ikinnerpaamik aggersarneqarnikuupput, ingerlariaqqinnginneranilu tamarmik piumaffigineqarput, oqaloqatigiinnerput tigussaasumik kinguneqassappat, suut aallaavigissagutsigu, tassanilu Inuit Ataqatigiit Atassutikkullu tigussaasumik ornigutinngillat, taamaappoq aamma Partii Naleraq Suleqatigiissitsisullu. Taamaattumik uani isumaqatiginninniarnermi suut aallaaviunersut paaseqatigiissutigisinnaanngikkutsigit oqaloqatigiissutissaqanngilagut. Aamma pisussaaffiliineq siorna aningaasanut inatsimmi imatut kinguneqarnikuuvoq: ukioq upernaaq aasaq tikillugu inatsisissatut siunnersuutit ilanngaassivimmut tunngasut, sulinermut ilanngaat ilaalu ilanngullugit inatsisitassaat partiit pineqartut tamarmik issiaqatigalugit qanoq iliorutta kikkut eqqorneqassappat, qanoq sunniuteqassava, qanoq akeqassava, suna tamarmi malinnaatinneqarput peqataatinneqarlutik. Una iluarinngisaat assigiinngitsut sunniutissai peqatigineqarlutik, taamaattumik tusarniaanissamut atortut paasissutissat oqaasertai tamaavimmik titarnermiit titarnermut peqatigalugit tassani suleqatigineqarnikuupput, aatsaallu Inatsisartunut oqaluuserineqartussanngormat nammineq peqataaffigisimasatik ilisarisinnaajunnaariasaarpaat taamaattoq. Múte, oqaatigivarsi matoqqasumik sulisoqartoq. Kisianni attavigisarsimagaluarpaasi, saqqummiiffigisarsimagaluarpaasi. Taanna qanoq akisinnaaviuk? Eqqortumik oqaatigissagaanni assersuutigalugu ilanngaassivimmik tusarniarneqaratta. Aperivugut qanoq ilillugu una aaqqinneqassava. Taava akineqarpugut aqagu tusarniaanermut killeqaratta, tuaviortumik una suliarisariaqarpoq, ukiaru Inatsisartuni isummersorniarisi. Isummersorpugut taava. Taamatut siunnerfilerneqaratta. Soorunami partiit aamma tassani isummersornissarput taava tiguarput, suliarineqannginnerani tusarniutigineqannginnerani isummersuutigut tusaaneqarumanngimmata. Aamma taassuma saniatigut inuiaqatigiinni pitsaanerusumik taamatut ingerlatsissagutta. Una ammasumik ingerlatsinerunngilaq. Kingullermik uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit naalakkersuisumiikkatta isumaqatigiippugut, aap, suna sinaakutaalluni ingerlanneqarniarpat, taannalu aallaavigalugu oqaloqatigiinnerit nangissinnaanerlutigit takussavarput. Tassanngaanniit alloriartoqaqqinngilaq. Inuiaqatigiit uani massakkut taamatut pitsaanerusumik atugaqalernissaannut sulinissamut suleqatiginninniaraluarluni suleqateqarsinnaanerup killeqarnerata takutippaa allaat ajornartumik illuatungiliuttut partiit assigiinngilluinnaraluartut oqartut, pissutsit ullumikkut ingerlanneqarnerat aqutseriaaserlu taamaattoq tassa killeqartariaqalerpoq. Aqqalu Jeremiassen, qanormaanna una aperileruttortunga. Tassa illuatungiliuttutut tunuaannarasi sorsussimasinnaagaluarpisi suli? Tunniutereernikuuagut. Oqaraluarpalluunniit taamannak sumilluunniit takutitassaqarsimanngitsugut. Isumaqatiginninniariartornermi aningaasaqarnermut naalakkersuisumut pappiliaq tunniunneqarnikuuvoq Atassutip suut kissaatigisarinerai. Ilaatigut assigiinngitsut punkt qassiinnannguupput. Taamarsuaq torinngitsigisumik tikkuaasoqarsinnaanngilaq, oqartoqarsinnaanngilaq qisuariartoqarsimanngitsoq illuatungiliuttut tungaaninngaanniit. Ullut miniinnannguanngortut akiuunnerput kimeqanngitsutut nalilerneqarsinnaanngormat, Demokraatit kissaatai kisimiippajaamik malinneqarlutik aningaasaqarnermut inatsit suliarineqarniarpat, soormi uagutsinnut iluaqutaasussaanngitsoq, arlaatigut uagut piumasaqaatitsinnik peqalaarsinnaanngitsoq, soorlu suleqataaniaannassuugut. Taamaammat pissutissaqarluta allaat teknikkikkut suleqatigiinnerminngaanniit anivugut, pisariaqarsoriunnaaratsigu oqaloqatiginnittaraluarnigut, sumilluunniit kimeeruttutullusooq isikkoqarmata ukiut kingullermut naleqqiutissagaanni oqaloqatigiissinnaanerit ammanerunikuusoq ukioq manna naapigiaanissarluunniit ajornakusooqigami. Aappi. Vittus Qujaukitsoq, illuatungiliuttut suli sorsussimasinnaagaluarpat? Naaperiuteqarnissamut killissaa tikillugu anguniagassaavoq. Aamma pisussaaffik taanna tamatsinniippoq. Taamaammat soorlu aningaasanut inatsisissaq oqaluuserineqarmat uggorivara taamatut suleqataarusukkunnaarsimanerat. Naaperiuteqarnissamut, sunniuteqarnissamut matu ammatinneqarnikuuvoq sivisuumik. Aamma siorna aningaasanut inatsimmi isumaqatigiissutit malinneqanngikkaluartut partiit periarfissaqartinneqarnikuupput killissaa tikillugu peqataanissaannut. Kisianni oqartoqarmat peqataarusunngilagut, taava suna toqqammavigalugu oqaloqatigiinnissaq nanginneqarsinnaappat illuatungerisat peqataarusunngippat. Taamaattumik ila immitsinnut tamatta qiviartariaqarpugut ilumut piumassuseq taanna pigisimanerlugu. Akisussaassuseqartumillu ingerlatsissagutta nalilerparput, utaqqiinnarsinnaanngilarput taamatut inissisimanerput. Nunatta aningaasaqarneranut Inatsisartut piumasaqarput isertitat aningaasartuutillu oqimaaqatigiissasut. Taannalu naleraralugu politikkikkut aningaasaqarnermullu politikkerput ingerlapparput. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq. Qujanaq takkussinnaagassi oqalliseqataallusilu. Tassa piffissaq ingerlariikatappoq. Ilissilu tusarnaartut suli immaqa oqallissinnaakutsoorpusi, qujanaq tusarnaarassi, ullorlu naalluarisiuk.